গ্ৰাফাৰ দাদা তো ভাল। এইটো ধৰিবি, ভালকে ভিডিঅ' বনাবি হা। ওচৰত আহিবি না। মই কৈছে কেলা না, কামৰাই কিবি নাই, কামৰিব, ইমান যে ভয় কৰিছে। Ano ya abit. Si, ayo. Ki dokma pare. Kodo nyapak, iya. Pura ko. Ore, ore, chule ni. Mur tu kot. ভিডিঅ' বনাইছে ভাই। চাহ তো কেমেৰামেনটো ইমান দূৰত বহি কেনে কি হ'ব ভাই? तो नो शायद होवे ना, तब तो वीडियो बनाना पड़ेगा। Betana lintane. Iman doma e. Iman doma to. Okay. Isin dota bak. Ko. Tisir jitna bo ko bo. Ete. Bos, bhalke ase de. Ya, tinga au besi. Jati balam nai. Bolo, bolo, bottle, bottle. Itu tenna. Bottle na. Ko ase aro ninke al tenna. Oh, tinga nai. Keno ja itu dot ba. Keno aigo doba de. Pura ko lipaku na, anli liko na. Pura baccha bone gol ko na. জোৰে জোৰে। কাটি কেনে ঢাল না বটলত নি। এনে ক'ত গোটা সোমাব। Tibis tiro ho pura e. Ko ando ma e. Ma be pura tima. O colorful bo parto kan pura tima. So so e. Oh, si. Alang, ti ni, ti. Mati ma, pura. Iya, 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 part ese pura ti alai tu. So, so ga i. So, ko lo ko si. দাদা ভালকে ভিডিঅ' বনাবি দেই। এইটো ভিতৰত চোৱা না। এতিয়া কি কৰিম? আৰু ভিতৰত। Inya. So bo nalim nang, na is ujalan pa. Acha, len ko. Ole okam. Ole ole gabe na tu lagi. So, iya, ini deh kan. Bos apa ya apa? Iya. হাত তোমা বলে মনে নাই কেলা। আৰু ভিতৰ ঢালি দে না। পেট্ৰল ঢালিলে কেলা খতম হৈ যাব এতিয়া। বম্বুটো কৈছোঁ মই। হৈ যাব না এইটোতো। এ কেলা। দাদা। দাদা তো ভিডিঅ'গ্ৰাফাৰ তো কি হৈছে? হাই, ওচৰতে যাই পকড় না। ক'ত ওচৰ যাম কেলা। Ada koi ji pala eh. Tak ji pala oke. Tadi ala ala kida ne. Ada sia be poro ma poko ma pokram na. Abe. Asana ko pod mana sutera. Uru. Wala sab nyo na ito. গ্ৰাফাৰ দাদা তো ভালকে ভিডিঅ' বনাইছে। Dokma ati pa. Monya dola jit pa. Mana ane tut le ko le gya ba dokan. Ala dokma. ইমান ছোটা জাগা। Ati pa uri do do ya. Dokma pa pa. Iman uru jaga. Chul, chul, kolam, kolam. Okam ako. Kan kurang lahar. Ati iman tora iya. দাদা ভালকে এইটো ফটো মাৰি না। একদম। ভালকে আহিছে না? একদম। একদম গুড। বন্ধ কৰি দিবি।